नीक न लागै हो ननदो, गर्मी में आलू पियाज, नीक न लागै हो ननदो। नीक लागै हो ननदो, नीक लागै हो ननदो, गर्मी में दाल भात नीक लागै हो ननदो। अरे बहिनी, अरे गर्मी में आलू खाए के तो मन ही नाहीं कहत है। ई मन कहत हरियर भाजी खाए और दाल भात खा, नाहीं तो इतनी गर्मी पड़ती बाटे, आलू खाए पेट खराहरी धइले। ई खातिर कहत बाटे कि दाल भात और हरियर भाजी खात जा। अरे हे गुठला बिटिया, लावा चहिया बन गयो, पी ली जाई, देखी तोहार बाबू खेतवा में रहेन, देखी का करत बाटेन, अबे आइन नाहीं। अरे अम्मा, अबे चाहे हम चहिया, पानी पानी जाए निकारी। बनवारी के माई, ए बनवारी के माई! अरे बसंता बहिनी, ढेर दिन बाद देखानू। अब बैठा खटिया पर, चाय वाय पी लिया तो जाऊ। अरे बसंता बहिनी, आज ढेर दिन बाद हमरा खिया तू आऊ, कौनो काम रहन का? अरे बनवारी के माई, जानती नाहीं है, हमार बेटौना के एक साल हो गया बियाह भए, हमार पतोहिया पेट से है, वह आ रहे जनवावे, हम कहे जाई जनवा आई सब खिया। अरे बनवारी के माई, हम कहे पहले जाई तोहरे खिया जना आई, तो फिर दूसरे खिया जाई जनवावे। आ कहत ही चली आओ, नहीं कहा आई ना। अरे बसंता बहिनी, जनती नाहीं है हमरे जगह कितना काम रहत है, हम तो नाहीं आए पउबे, अपने मोटका पतोहियो को, अपने गुठला बिटिया भेज देबे। अरे बनवारी के माई, एक बात कही, तोको खराब ना लागे, तोरे मोटका पतोहियो को 5 साल हो गया आवत जात, अबे उनके लड़का बच्चा भएन ना, बहनी के बहनी न बाटी, यही खातिर हम सोचे कही कि हमरे घरे उनका जिन भेजो, नहीं का पता आज नहीं बहनी के साया हमरे पतोह के ऊपर पड़े तो हमरे पतोह के लड़का खराब हो जाए, हम ई ना चाही तो। अरे बसंता बहिनी, ई का कहती बाटू? हमरे मोटका पतोहिया के कौन गलती बाटे? अरे बसंता बहिनी, ई तो भगवान के देन ही आटे, केहू के जल्दी दे देत है, केहू के तरसाए के देत ही। अब हमरे मोटका पतोहिया के कौन गलती है? जब नाही होत है, तो का करे बेचारी? अरे बनवारी के माई, एक बात कही, जैसे मनई गाय बांधे रहती, दूध ना देतन तो बहियाई देती, वैसे तोहर मोटका पतोहिया हुआ है। जब लड़के बच्चा ना होइहे, तो इनका रखिन के का करबू तू? हम तो कहत बाटे अपने बनवारी के दूसर बियाह कइ दिया, लड़के बच्चा के सुख तो पउबू। हे भगवान, ई का हम सुनत बाटे? हमरे ताई सासू अम्मा सुनत बाटी चार बात, दूसरे के ताना उत्तर। अरे बनवारी के माई, इतना जगह जमीन, घर दुआर, जब लड़के बच्चा न रहिहे, आगे वंशे न चले, तो का करबू इतना जगह जमीन? यही बनवारी ताई तो है, जब लड़के बच्चा बनवारी के ना होइहे, तो आगे वंश कैसे चले? यही खातिर कहत बाटे बनवारी के दूसर बियाह कइ दिया। अरे बसंता काकी, तू सही कहती बाटू। अपने अम्मा का हम रोकत रहे हैं कि मोटका भौजी के साथे भैया का बियाह जिन करा, जिन करा, लेकिन हमार एको बात ना मानी, अपने मन का करी ही। अच्छा हे बनवारी के माई, अब हमका बहुत देर हो गया है, अब हम चलत बाटे, जाई दूसरे खिया पे जनवाए का जनवाए आई। अब जो हमका कहे रहा हम कह दीन बाटे, अब तोका जोन जनाए अब अपन करा बहिनी, अब हम चलत बाटे। ठीक है बसंता बहिनी, चला, का कथी नहीं तुमको बहुत देर होत बा। अरे समधिन, पहले हमरे पतोहिया को बुलाई दिया, देख ली तो फिर पानी वानी पी। ठीक है समधिन, बुलावत बाटे अपने बिटिया का। अरे समधिन, कैसन लाग हमार बिटिया आप सबका? अरे बेटवा, तोका कैसन लाग पतोहिया हमार? अरे अम्मा, हम का बताई? अरे समधिन, तहार बिटिया हमका बहुत पसंद बाटे। अरे समधिन, तोरे बिटिया के गुण सहूर सब अहै कि ना अहै? अरे समधिन, हमरे बिटिया के सब कथो सहूर गुण बाटे, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, पढ़ाई सब आवत हमरे बिटिया का। अरे समधिन, हमरे बिटिया के गुण सहूर सब बाटे, लेकिन एक बात हम तोसे बतावे के भुलाई गए है कि हमार बिटिया बोल नाई पावत खाली। अरे मोरी माई हो, अरे मोरी दादा हो! अरे समधिन, ई का कहती बाटू? पहले काहे नाई हमका बताऊ? तहार बिटिया गूंगी है, बोल नाई पावत। एक बात कही समधिन, बुरा ना लागे, जानती नाहीं हमार बेटवा पढ़ा लिखा, का कहती, सरकारी नौकरी करत बाटे, तो जितना दहेजे के बात भई रही ही, भले तहार बिटिया गूंगी बाटे, ओके डबल दहेज लागे, हम कई देव शादी, करे के मंजूर रही। ठीक है समधिन, आप सब बियाह के तैयारी करें, हमका ई शर्त मंजूर बाटे। हम इहे सोचत है कि हमार बिटिया के बियाह होइ जाए, चाहे जैसे न होइ जाए। अरे समधिन, ई गूंगी बिटिया तोहर का कहती बाटे? अरे समधिन, हमार बिटिया कहत बा, ई सब दहेजे के लोभी बाटेन, हमार नाय, हम ए घरे, तोरे घरे बियाह ना करबे। इनका गूंगा को देखा, जबान होत तो और न जानी कितना बोलती। ई तो कहा भगवान इनका गूंगा को जबाने ना दे बाटे। ई तो हम बियाह करत बाटे इनके गूंगा के साथे, ऊपर से नखरो बतावती बाटी। रहे दे, हमको जरूरत नाहीं, तो ऐसे लड़की हमको बहुत मिलिहे। हमार बेटवा पढ़ा लिखा बा, बियाह कर देबे। हम खुद ही रिश्ता तोड़त है, हम बियाह ना करबे। अरे बिटिया, ई काव करती बाटू? इतना दिन हेरत, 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 हेरत त एक ठी लड़का मिला बाटे, उहो हम इहाँ ना बियाह करे के, उहो रिश्ता तोड़ देती बाटू। अरे बेटवा, एक छिन अब ना रुकब हम इहाँ, जहाँ हमार बेइज्जती होत बा, यहाँ में रुकब, अब एक छिन रुकब ना हम इहाँ। चला, ये लट्टे उठा, चला यहाँ से। गूंगा भतार काटा, कैसे न बोलती बाटे। तनी के जबान होत मुँहे में, तो और बोलती टिपिरे टिपिरे। भले इनका भगवान जबान ना दिए बाटेन। अरे बेटा, चला यहाँ से। काहे गूंगन पागल या तो का बियाह करे के, जे सरकारी नौकरी करता, पढ़े लिखे बाटे, तो ओकर लड़की के कमी बाटे? लड़की के तो लाइन लगा बाटे। तब गूंगा पागल के का बियाह करबे? रहे दिया इनसे गूंगा पागल से बियाह करे का। अरे बिटिया, ई का कई दिहू तू? इतना हेरे पे एक ठी लड़का मिलबो भवा, तो उहू को तू नहकार दिहू। अब के करे तोरे साथे बियाह? अरे बिटिया, ई काव कहती बाटू? बियाह न करबू? काहे न करबू बियाह तू? तो जात बा, अम्मा हमार उठावत काहे ना हैं? लागत बा अम्मा हमार कौनो काम वाम करत अहा, ई खातिर उठावत ना बाटी। लगावत रहा वैसे, बाजे तो उठौबे करिहैं। हेलो, हाँ अम्मा, भले अहू? हाँ बिटिया, भले अही। तोरे बूढ़ा हरे सब भले अहाँ, दमाद बबुआ हरे? हाँ अम्मा, सब हियाँ भले बाटेन। चला बिटिया, सब भले न चाही। अरे अम्मा, सलोनी कैसे गुस्साई है कि हम आए ना पाए, जानती नाहीं हमरे ऊपर ही कितना काम बाटे, बनवा खवा, माजा धोआ, गोरू बकरी सब हमरे ऊपर बाटे, कोई करे वाला नाहीं बाटे, ई खातिर हम ना आई पाए हैं। अरे अम्मा, सलोनी बहनी के बियाह तय होई गवा? अरे बिटिया, अब हम का बताई तोहका। जौन लड़िकवा के महतरिया रही से गूंगी जान के अपने सलोनी बिटिया का दहेज ज्यादा मांगत रही। सलोनी बिटिया नहकार दी, कहीं हम बियाह उआह ना करबै। अरे अम्मा, तू परेशान जिन रहा, अब न कबो तो हमरे सलोनी बहनी के बियाह तो हो ही जाए, काहे ना होए? भगवान जोड़ी बना के भेजे होंगे तो जरूर होए हमरे सलोनी बहनी के बियाह। भले सलोनी बहनी बियाह ना करे दहेज के लोभी मनई से। का पता दहेज लाए के बाद सलोनी बहनी के मानतेन जानतेन कि ना मानतेन जानतेन। भले नहकार दी, नहीं करी बियाह। मोटकऊ पतोहियो, ए मोटकऊ पतोहियो! आ इनका मोटकऊ का कब से बोलावत बाटी, बोलत ही नाई बाटी, पता नहीं का करत हईं, जाई देखी तो। अरे बिटिया, जानती नहीं या, गूंगी या सलोनी, बोल नाई पौती। के करे इस तरह बियाह? एक ही मिला रहन तो वहू सलोनी बिटिया नहकार दिही। अब कहाँ जाई हेरे बुढ़ाई दाएँ हम लड़िका? अरे अम्मा, तू परेशान जिन रहा, सलोनी बहनी के कबो न कबो तो बियाह होइन जाए, काहे ना होए? अरे मोरी माई हो, अरे मोरे दादा हो, कब से हम बोलावत बाटी, मोटकऊ पतोहियो, मोटकऊ पतोहियो करत बाटी, एको आखर बोलत ही नाई बाटी। यहाँ अपने महतारी से फोन में बिजी है तो बोले ही काहे मोटकऊ। अच्छा ठीक है अम्मा, रखत बाटे, ढेर काम है हमका। ठीक है बिटिया, रखा। मोटकऊ पतोहियो, ए मोटकऊ पतोहियो, इतना देर से गोहरावत बाटे, बोल नाई पावत है, अपने महतारा से जुटी बाटू बतलाए में तू, तो हमार ध्यान देबू? का या, बुलावत यहाँ काहे बरे ना? हाँ सासू अम्मा, हम नाई सुने, तू गोहरावत रहू। अरे मोटका, सुनाई कहाँ से तोका? जब अपने महतारा से जुटिया फोन में बतलाए, तो सुनाई तोका? अरे अम्मा, हम तो तोका पहले रोकत रहे, इनके मोटका के साथे भैया के बियाह जिन करा। इनके मोटका के लड़िका बच्चा होत उम्मीद है नाहीं, ऊपर से गोहरावत रहा, सुनबो नाहीं करती। अरे अम्मा, तुहिन भैया इनका मोटका के चढ़ाए बाटा अपने खपड़ी पर। नाहीं हम इनका एक दिन में अपने घर से बहिया देई। ना लड़िका होई के ना पड़िका होई के। सब तो इनसे बाद बाद में आई, उनके लड़िका बच्चा होई के, और इनके लड़िका बच्चा होई के रोजिन नाहीं बाटे। अरे मोटका, हम तो सोचत रहे 8-10 साल देख लेत बाटे, का जाने भगवान दइन दे, लेकिन लागत बाटे तू पथरे के पथरे ही रहबू, तोरे लड़के बच्चा होइहैं ना। अब लागत बा अपने बनवारी बेटा के हम दूसरे बियाह करे के परे हमका। अब बसंता सही कहती रही, जौन गाय दूध ना देत, ओका मनई बहिया देत ही। अउ ऐसे मेहरारू जब लड़िका बच्चा ना होए, तो उन्हूँ का बहिया दे के चाही, रखे के ना चाही। रहे के हो रहा, नाहीं तो जा अपने नैहरे मुही रहा, अपने बनवारी बेटा के हम दूसर बियाह करबै। जेकरे लड़िका बच्चा होए के उम्मीद ना बा, ओका हमका जरूरत ना बा अब। बतावा, इनका मोटका का ओझाई, सोखाई, सुई, दवाई हम सब कराई जाए, लेकिन लड़िका होए के उम्मीद नाई बाटे कि लड़िका होए के उम्मीद होए। अरे सासू अम्मा, हमका अपने घर से जिन निकारा, अपने घर से निकाल देबो, हम कहाँ जाबे सासू अम्मा? अरे सासू अम्मा, जौन कहबू हम सब करबे, लेकिन अपने घर से हमका जिन निकारा। अरे मोटका भौजी, जब सब कहा करे के है अम्मा के, तो भैया का मनावा, बनवारी भैया का, भैया दूसर बियाह कराए। जाना हमे से बुआ बनी, अम्मा हमारे दादी बनैं, नाती खिलावे अपने हाथे में। बनवारी भैया का बियाह करे के मनाबू, तब ये घर में रहबू, नाई ये घर में रहाई ना देब तोका हम अम्मा। जहाँ मन का अपन जा, चाहे नैहरे में रहो, चाहे जहाँ रहो, ये घर में तोहार गुजारा ना या। अरे ननद रानी, तोहार शर्त हमका मंजूर बाटे, लेकिन हमका घर से निकाला जिन, तू सबकेउ जैसन कहबू, वैसन हम करबै। बनवारी का आवे दिया तो हम उनका मनाओ, दूसर बियाह कइ लिया तो। अरे मोटकऊ, हमार गुठला बिटिया सही कहती बाटी। बनवारी बेटवा के अउते मान उनका मनावे के कोशिश जरूर करू कि वो जरूर बियाह कइ ले, नाही तो बियाह करिहैं ना मोटकऊ तोरे चक्कर मा। अउ तू तो वंश आगे हमारे बढ़ाबू ना, बांझ के बांझिन रहबू, कबो तोहरे लड़के बच्चा होबे ना करिहैं, तोसे कौनो उम्मीदे नाही बा। ठीक है सासू अम्मा, हमका घर से जिन निकारा, हम आएंगे तो जरूर हम उनसे बात करब कि दूसर बियाह कइ लें। ये गर्मी में खेते में काम करत करत थकाई लागी जात है। धइ दी फरुआ तो मलकिन के गोहराई, एक लोटा पानी लौती, पियास बहुत जोर लागी बाटे। मलकिन, ए मलकिन, एक लोटा पानी लातू तो, पियास बहुत जोर लागी बाटे। अरे बनवारी बेटवा, आई गया काम पर से? हाँ अम्मा, आई गए काम पर से। मलकिन कहाँ बाटी? गोहरावत हई, बोलत नाय हईं। अरे बनवारी बेटवा, मोटका पतोहिया उही घर में है, काम वाम करत होइहैं, ई खातिर नाही बोलत ही बाटी। हे जी, आई गया काम पर से? का भा, काहे हमका बोलावत बाटे? अरे मलकिन, काहे इतना उदास बाटू? अम्मा या गुठला बिट्टी कुछ कहीं का तोहका? हे जी, हमका केहू कुछ नाई कही, लेकिन हम तोसे कुछ कहे चाही थे। अरे मलकिन, कौन बात या तू हमसे कहा चाहती बाटू? बतावा हमका। हे जी, जानत अहा हमारे 8-10 साल हो गए बियाह भए, हमारे लड़का बच्चा होत नहीं बाटन, तो वह हम चाहते कि तू दूसर बियाह कइ लिया। अरे मलकिन, ई का कहती बाटू तू? तोहरे रहते हुए हम दूसर बियाह कैसे कइ सकित है? हम दूसर बियाह उआह न करबै। हे जी, हम जानत बाटे तू हमका बहुत मयात्या, लेकिन हम महतारी नहीं बन सकित ना, यही खातिर कहत बाटे तू दूसर बियाह कइ लिया। अरे बनवारी भैया, तो मोटका भौजी कहत हईं कि दूसर बियाह कइ लिया, तो तोका करे में का भवा बाटे? तू ना चाहत बाटे कि हमारा वंश आगे चले, हम से बुआ बन जाई, हम अम्मा दादी बन जाए? अरे बनवारी भैया, बसंता काकी के बेटवा के तोसे बाद मा बियाह भवा है। देखा, उनके लड़का बच्चा सब होइ गए, लेकिन इनके मोटका के अबे लड़का होए के उम्मीद नाई बाटे कि उम्मीद होए, बांझ के बांझिन बाटी ये अबे। अरे गुठला बहिनी, ई का कहती बाटू अपने भौजी का? जब हमरे मलकिन के नाय होता है तो का करे, हमरे मलकिन का हमरे कौन कसूर बाटे? हम बियाह उआह करब ना, चाहे हमरे मलकिन के लड़िका उड़िका होइहैं, चाहे जिन होइहैं, लेकिन हम बियाह उआह करब ना दूसर। अरे बनवारी बेटवा, गुठली सही तो कहती बाटे, दूसर बियाह करे म का भवा है तोका? का तू ना चाहता कि हमहूँ पापा बन जाई, हमहूँ लड़के अपन गोदी में खिलाई अपने? आ तोहरे नाही शौक लागत कि हमहूँ पापा बन जाई, हमहूँ दादी बन जाई, हमारी बिटिया बुआ बन जाए? ए मोटको, आठ दस साल आवत जात है, जब लड़के बच्चा नहीं होता तो दूसर बियाह तहार करन के पड़े। अरे अम्मा, तू चाहे जितना कहा, हम दूसर बियाह करब ना। हम अपने मालकिन के रहते हुए हम दूसर बियाह ना कर सकित। हे जी, अगर हमार खुशी चाहत हया तो दूसर तू बियाह कर लिया। तोहका हमार कसम याद है, हमार मरा मुंह देखबा अगर बियाह न करबा तो। अरे मलकिन, ई का कहती बाटू तू? कौन कसम दई दू हमका? हे जी, बतावा, करबा कि ना करबा दूसर बियाह? अच्छा ठीक है मलकिन, तोहरे खुशी के ताई हम दूसर बियाह करे खातिर तैयार बाटे। लेकिन मलकिन, शादीशुदा ही हम, के अपन बिटिया हमारे साथे बियाह करे? हे जी, तू ओकर टेंशन जिन लिया, हम अपने छोट बहन से तहार बियाह करौबै। अरे मलकिन, तहार बहिन हमसे राजी होइहैं बियाह करे का? हे जी, हमार बहन बहुत हमका मया है, हमरे दुखे में जरूर खड़ी होइहैं वे। तो ठीक है मलकिन, तू जैसन कहबू हम वैसन करबै। तू कहत अहा तो हम बियाह करे के तैयार बाटे। भगवान, अब हम का करी? एक ही रिश्ता मिलल रहन, तो हमार सलोनी बिटिया दहेज के ताई नहकार दिहीं। अब के उनसे बियाह करे? भगवान, इहे सोचत बाटे हम। अम्मा, हे अम्मा। हाँ? अरे बिटिया, का भा? काहे इतना उदास बाटू? न फोन करू, न फाटा करू, न एक्को आखर हमसे बताऊ कि हाँ अम्मा, हम आवत बाटे। अचानक कैसे आवे के पड़ि गा तोहका? अरे अम्मा, का बताई तोसे हम, हमार बूढ़ा, हमार नंद, हमार काकी, सब हमका बहुत ताना उत्तर मारत थी। कहा थी कि 8-10 साल होइ गा मोटका के आवत, मोटका बहिन के बहिनी नहीं आए, इनके लड़िका बच्चा होए के रोजी नहीं बाटे। अरे बिटिया, दुखी जिन हुआ, भगवान की देरी है, अंधेर नहीं बाटे। अरे अम्मा, तोसे एक बात कहे चाहत बाटे। अरे बिटिया, कौन बात कहे चाहत अहा हमसे? जौन हो सके तोहरे ताई हम करबै। बतावा हमसे, का कहे चाहत अहा? अरे अम्मा, जानती नहीं है, सलोनी बहनी बोल ना सकती, और ऊपर से आजकल लड़के हेरे मिलत नहीं बाटे, दहेज मांगत है दुनिया भरे के। इहे हम सोचत है कि सलोनी बहनी के बियाह हमरे बनवारी के साथे कर दे तू अम्मा। बिटिया, ई का कहत बाटू तू? अरे अम्मा, हम सही कहत बाटे। सलोनी बहिनी के बनवारी के साथे हमरे बियाह कइ दिया। कहियन भगवान, हमरे नाई होत है, सलोनी बहिनी के एक आध लड़का होइ जाए। वैसे सलोनी बहिनी के बियाह करे के लड़का हेरत है, वैसे तो हमरे बनवारी के साथे बियाह कइ दिया सलोनी बहिनी के। ठीक है बिटिया, हम सलोनी बिटिया के बनवारी दमाद बबुआ के साथे बियाह करे के हम तैयार बाटे। अरे अम्मा, हम जानत रहे, अपने अम्मा से कहबे तो हमारे अम्मा हमार दुख जरूर समझिहैं। अरे बिटिया, तू चिंता जिन करा, जा अपने घरे, अब बियाह के तैयारी करा। हम सलोनी बिटिया के बियाह बनवारी बबुआ के साथे कइ दियाबै। ठीक है अम्मा, फिर हम जात बाटे घरे। ए अम्मा, जल्दी लेके आवा आरती के थाली वाली, भैया आ गए भौजी के लेके। अरे रुक जा, आवत बाटे। अरे बनवारी माई, पतोहिया कब तक खड़ी कराए रहबू? अब आरती वारती उतरबू, ले चलबू घरे के अंदर कि नहीं? हाँ बसंता बहनी, चल भाई, आरती वारती उतार के ले चलो अपने पतोहिया के अंदर, कि यहीं खड़ी कराए रहबै। उतरी आवा दुल्हन तू धीरे धीरे, परछलिया हो या धीरे धीरे। ए बड़की अम्मा, ए बड़की अम्मा, हमरो बियाहवा कराई दिया। तू कर गिंदाऊ है जे गाड़ू है के, जहाँ रहत है हुआँ बोलत ही रहत है एक से एक टोन। अब चुप्पे रहा ना भाई, जौन पेटा भरे गया भाई, तो हम बियाह कराई देबै। अरे दखिना बहिनी, काहे कलुआ के डांटती बाटू? तो गदेला आ, मजाक करत बाटे। अरे मोटका दीदी, एका कर लुटवा के जानतू है, तू भी बहुत मजाक करे म तेज बाटे। अरे दखिना, लड़की मजाक में कही तो का सभिया मजाक करिहैं? अरे अम्मा, अंदरवा ले चलबू कि खड़ा कराए रहबू 1 घंटा? अरे देवर जी, बहुत हलबुलान बाटे। अरे दखिना भौजी, तू तो जौन मजाक करे लागत हू। अरे गुठला बिटिया, चला अपने भौजी ले चला, अंदर ले चला, चला। चला भौजी, चला।